7 लाख रुपए भेरे करके मैं ये ट्रैक्टर ले आया। 7 लाख रुपए भेरे करके मैं ये ट्रैक्टर ले आया। साथ में ट्राली भी लाया, पंजा, कल्टीवेटर, सीड ड्रिल भी लाया, साथ में ट्राली भी लाया। का रे मुकेश, यो कणी रू ट्रैक्टर है रे? मारू ट्रैक्टर है यो काकसा, नयू लाया। यो थारे ट्रैक्टर लाया कई? अच्छा यार, मु हमजो केरे ट्रैक्टर पे बैठो यो मुकेश। कदी लाया? यो दो दन वया, अबारे ज लाया। अरे यार, तू ट्रैक्टर ले आयो न पेड़ा हेड़ा कई नी खवाड़्यो, के भूली गयो कई काकसा ने? थन याद है, मारा ट्रैक्टर लाया था जदी मैं थन दो दो पेड़ा दीदा था। ने ते तो यार एक पेड़ो ही न बताड़्यो यार ने। मोरत करवान कुण आयु तू? मोरत करवान उनखेड़ी ती महाराज आया था। अरे गुस्सो मत वे यार। ले पेड़ो तो खवाड़, के कोनी, पेड़ा खत्म हो गया? यूंज कई दे डायरेक्ट, फुक्कड़ पे तन्या पेड़ा खावा नहीं गया। कई वयू, कई खूटी गया कई पेड़ा? आहा, कोनी, कोनी, मु मंगड़ो। ए अपने पीरिया, ए पीरिया, ए ले वा पेड़ा रू लाईने तो, एक पेड़ो काढ़िया वाणी में ती। ला दे। का रे, घणा रंग बिरंगा पेड़ा लायो ने तू यार। लाणा पड़े हो काकसा, ट्रैक्टर आकू नयू लायो न, ट्राली न, सीड ड्रिल, पंजो न, कल्टीवेटर सब सामान लायो। का रे, रोटावेटर नी लायो तू? अरे, मु नी लायो यार, मैं कीधु मूंगू घणू पड़ रू, अन ती मैं तो कीधु, आपणे तो भाड़ा दई ने हकड़ी लांगा, मतलब करी लांगा रोटावेटर। अरे, पया घणा लागी रा ने, भाड़ा रा अतरा पया न लागे खाली, घंटा रे कई, कई घंटो साल रो, बस 700 रुपया घंटो सालतो होगा देखा। कणी जमाना में जीवी रो का रे, 700 रुपया घंटा में कुण काम करेगा थारे? 1200 रुपया घंटा वई गया अबार, 1200 रुपया। मारे खुद रे मैं 1200 रुपया गण्या काले ने, 1-2 घंटा लाग्या था, 2400 रुपया दीदा वीने। कीधु के 1100 ले तो के नी, डीजल रो भाव बढ़ी गयो। ओ लो, 1200 रुपया ने पेला जो, जो ने 2 महीना पेला 700 मांगी रहा था। घणा भाव बढ़ी गया यार ना डीजल रा, ना डीजल रे महंगो वेवा ती ट्रैक्टर रू भाड़ू बढ़ी गयो है। मने लियाणो थो यार यो रोटावेटर। अरे पर कई लाईन मतलब नी लिकड़तो, गाम में नरा रोटावेटर वई रा। ने फेर थाना अबार 1.5-2 लाख गणना पड़ता। अणती थाऊ के 1200 रुपया देगा, ने ववाड़ेल जे 1 घंटा में वही कई कर देगा रोटावेटर थारे। हाँ, यही सही बात है। तो मने कई ड्राइवर ने पैसा देणा पड़ेगा। अबे पागल, ड्राइवर ने पैसा कई लेवन दे? थारू ट्रैक्टर है, तू सलाड़जे के। थन तो आवे के सलाड़ता? अरे काकसा, या तो दिक्कत है। मु ट्रैक्टर तो ली आयो, पर मने सलाड़ता आवे कोनी ट्रैक्टर। कई बात कर रो का रे? थन ट्रैक्टर सलाड़ता नी आवे? मु सलाड़ लू ने ट्रैक्टर। लो सलाड़ो, लो थे हाकीजो मारे, ने वाईजो। अरे अबे कोई बूढ़ो वई गयो न तो साले कोनी, पर पेला सलाड़ लेतो। पर यार यो तो थार दोरो जद वई गयो यार। थन ट्रैक्टर सलाड़ता आवे कोनी। ए ड्राइवर भी मलक रा पया लई रहा है अब। दान के आई रहा वी 300, 250 रुपया में तो कटाइन रहा, 300-300 रुपया लई रहा, तो ड्राइवर कतरा लेगा? रे यार, तू भी कतरो बड़ो वई गयो न, थन ट्रैक्टर सलाड़ता नी आवे। अबे तो था नाना नाई जानू से काम पड़ा ट्रैक्टर सलाड़ता। अरे कई करूँ यार, मा घरे कदी ट्रैक्टर थुई कोनी, मैं कदी जिंदगी में सलाड़्यू कोनी नी। यो अबार मु पया भेरा करीन अबार के ले आयो। नी तो हर बार तो मारे खुद रे ही भाड़ा वारा वाई रहा था के ने हाकी रहा था, सब ही कर रहा था। अबे मने ट्रैक्टर सलाड़ता के तो हिंकणू पड़े, नी तो फेर ड्राइवर ने देणा पड़े। अन ती मूं होची रो ड्राइवर ने पैसा दूं। तो तू हुकी जा ट्रैक्टर सलाड़ता, कई अणी में ट्रैक्टर सलाड़ा में कई दन थोड़ी लागी रू कई। वां एट लाइन पे लई जा, आराम ती हिकी जागा सलाड़ता। हाँ यार, वात थे सही कही रा। पर यार, मूं होची रो सालू कोनी, न कई गाड़िया ठोका ठोकू वई गयो, तो म्हारे नुकसान वेगा ने मने और पया भरना पड़ेगा। पेला ही तो पंजो में दूसरा ती थोड़ुक व्याज पे लईन पैसा जेजी लायो। माकन खाली 7 लाख रुपया ज था। जणी में ती 5 लाख रुपया इन वगड़्या, ने और पया ती दूसरू कर्जो लीधो में। तो का रे पागल, खाली ट्रैक्टर लिया तो न ट्राली लिया तो, पंजो न कल्टीवेटर ने सीडील अतरी क्या लावा री जरूरत पड़ री थी? केरी दूसरा री फांदी लेतो, ने वी ने 200-300 रुपया दई देतो, था ट्रैक्टर है जे परबारू। पर मने सलाड़ता नी आवे नी। तो ड्राइवर कर लेतो के? हाउ रे तू। अरे काक्षा, ड्राइवर तो कर लेतो मूं, पर कई नगे आ ड्राइवर ने बके सलाड़ता आवे के नी आवे? वी क्या वणा दूसरा सीडील रे नुकसान के पंजा नुकसान कर देता के हेरवी देता, तो मार दोरो जद वई जातो काक्षा। अन ती मैं कीधु के लई लो अबे, लई ज रहा हाँ, पैसा तो लागी रहा। अन ती मैं थोड़ा 6-7 लाख रुपया और ब्याज पे लई रहा क्या हाल में। ब्याज पे 2 रुपया हेकड़ू, ब्याज भी रा भी भाव बढ़ी गया। अन ते मैं कीधु के अबे लई लीदू है तो जमीन वेच दांगा आपड़े एक वीघो खां। ए पागल, जमीन नी वेचनी आई तर, हाउ न रेवे। थारे बाप दादा वेरार जमीन है वा कई, था पप्पा न था दादी सब नी घणी हाउ राखता न जमीन ने, ने वी खुद हर सलाड़ता आणी पे, अन ते आपड़े जमीन नी वेचनी। उधार रा है तो लोन लई लीजे भले, पर जमीन में फेट जे गलती थी, एक बार वैसे आगे फिर बाद में लेवागा। यार, बात तो थे कही सही कही रहा काक्षा, मु जमीन नी वेचूंगा, लोन ले लूंगा, तो लोन री किस्ता भरया करूंगा। पर यार, ये ट्रैक्टर वाते ड्राइवर किने लूंगा यार? मारी बात हुण तू, एक दो दन तू हने एट लाइन पे लई जाइन धीरपता करता ने हीकवा। बस एक बार थने सलाड़ता आई जागा नी, तो तू हर काम कर देगा, वाई देगा, हाकी देगा। फिर भले लिया जे तू रोटावेटर। हाँ, या ज बात सही है, योज करूंगा मु। पापा, मु हुकी जाऊंगा ट्रैक्टर चलाड़ता। कोनी, कोनी, ए, इने मत दीजे रे मुकेश। क्या ट्रैक्टर ठोकी करी दे ने कई आपड़े लागी करी जावे तो? थार दोरो जद वई जागा। तू इने मत दीजे कदी भी, हाँ। अरे, मु नी दऊं यो काक्षा, यो तो यो सोरू लपसोड़ू है। का रे, घर जा तू, घर जा। घर चल दे, नी मु झापट री मेल दूंगा, हाँ। वाह, फेर मुकेश, मु ज सालू न ट्रैक्टर सलाड़ता हिकी जावे त मारे खेत हांकणू यार, हांकी जे नी। अरे काक्षा, बिल्कुल हांकी दूंगा। पर पया थोड़ा घणा कम कर लीजे, 1200 रुपया मार दिन देवागा। हो, हो काक्षा, कर लूंगा, टेंशन मत लो, 1100 दई जो, ते तो आपणे घर री बात है। वाह, अब मु चालू। हो, हो, हो। ई काक्षा ने मन लागी रू सही बात कही रही। मु सलाड़ता हिकी जाऊंगा अबार 2 दिन में, ने के तो आई भी जागा ने ड्राइवर कर लूंगा, ने मु सलाड़ता हिकी गयो नी, तो फायदा री बात है, मारे ई ड्राइवर ने पैसा नी देना पड़ेगा अबार में। न्यू काक्षा इंटेलिजेंट माइंड रा है, बात हाउ करे। पर यार, ड्राइवर कुण कबाड़ू, किने कबाड़ू यार मु? हाँ, वेरती ज बात करूंगा मनी नाते आती। वो आई जागा। अरे, बहुत पायलट है वो ट्रैक्टर सलाड़ा में तो। हाँ, ने क्या एडवा एडू भी कई नी करेगा वो। दिमागदार आदमी है यार, इज्जतदार आदमी है। ने आपड़ो वारो भी थे यार। अन ते मु त अबे हकाड़ लूंगा वेर कन ने ववाड़ी भी वेर कन ज लूंगा। ने काक्षा कही रहा है तो 1150 लई लूंगा यार, बेचारा मारे अतरी अच्छी हेल्प करी मारी। आप सभी से भी निवेदन है कि अपने बच्चों को ट्रैक्टर चलाने के लिए ना दे, कभी वो किसी के तरफ ठोक दिया होगे तो आपके दोरा जद हो जाएगा, इसलिए अपने बच्चों को ट्रैक्टर चलाने के लिए ना दे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ना, नीरू देसी फन।